سلام علیک۔ وعلیکم السلام واجہ۔ جوڑے؟ جوڑے، ڈاڈ وشے، طبیعت وشے؟ تو دگہ جاگہ نہ گندے نا، کارے ہر روچ منی ڈگار ءِ توکا پساں چارینے؟ اے واجہ ہدائی زمینے، تئی ڈگار و نہ اِنت؟ بے شک ہدائی زمینے، مئے نہ کرے بنداں نہ گندے بس۔ واجہ اے زمین و ہچی جنگلے، اے تئی باغے نا، تئی ڈگارے، اے ہدائی زمینے، گڑا پساں میدانا مچاریناں، گڑا کجا برواں بچارینانے؟ برزا چارینے، برزا چارینت کنے؟ واجہ منا چے قدرت نے کہ پساں برواں برزا بچاریناں، تو چونیں ہبرے کنے بلائیں ٹر؟ کہ ما جائے ٹیمبو کے لاپا۔ پس کئی گتر گونا؟ اے پس واجہ مول پدائیگ اَنت، پس منا گوناں۔ واجہ نوں واستہ چی واستہ جنے منا تو؟ برو، اے رمگا دی طرح۔ کجا برو رمگا بزیر بچاریناں؟ من نی مول پدا لوٹائیناں۔ لوٹائینے۔ صبر کن، من نی مول پدا سے ٹیلیفونے جناں کہ تئی کاراں کنت۔ ہلو مول پدا۔ ہلو مول پدا، کجا ئے تو؟ مول پدا پیداک اِنت، شما غریب نہ اشتہ چکرگا شما۔ لوٹائیں مولا پدا، مولا پدا کئیت نا، اے زمین ہدائیگ اِنت، وا، باشے مولا پدا بیاش سر پیت کشے تے پشتاشت کا۔ مزنیں کڑیلے ہم دمن شپا کا تو جنگا چیر کپے گو۔ ما را تئی شپا کا با، کاری رمگا ہمدا چارینے، نہ دگہ جنگل نی۔ اڑے ما ترا گوں زنڈیں پیشانیگا، تو مزنیں گونڈا یے ہمدا۔ چیر دانے موشتی اگم نہ موشتی۔ ما را تئی شپا کا با۔ دنو کتا اشتا اترا تو۔ تو بجن منا مو مت شپا تو کئی گونڈا ئے زانا تو؟ مت گونڈا۔ براہیں کڑیلے تو ترا کرے۔ برو لے وہاں کو تو۔ اڑے مولا تو سک ما جائے پرچا۔ مام مڑے، مام مڑے، شما دوئیں چیا مڑتگے؟ کرجاں گوکی۔ شما، شما۔ مام مڑے، ٹرکے اتکگ، تمبوئے، ایرانے، چاولے، آرتے، ما روگا گرگا۔ گڑا ما ہوں کائیں گوں۔ شما دو مڑے، شما دو مڑے۔ اے مڑے۔ ادا مڑے۔ گڑا برے، برے، تمبو برے۔ شما۔ برے جلدی کن۔ اے، منا برے گوں مستری، غریبوں منا۔